2014 годся «Кросс наций» вились ӧктіс Белоевоын быдкодь возраста котрасиссезӧс. Пондӧтчис соревнованнёыс полицияись сотрудниккезӧн лӧсьӧтӧм выступленнёсянь. Асяма борьба коста вӧлі мыччалӧм бур физическӧй подготовка. Напутственнӧй кыввез вӧлісӧ сетӧмӧсь, и пондӧтчис котрасьӧм сьӧрті пессьӧм. Медодззаэзӧн стартуйтісӧ медучӧттэс. Этӧ 2005 годся и учӧтжык возраста челядёк. Дистанция 1 километр, но мымда колӧ вын да кужӧммез, мед локны медодззаӧн, кыдз этӧ керис 9 годся Лера. Как бежалось? Ну, чуть-чуть хорошо было. А потом стало на старте уже плохо. Я очень рада, что я сегодня очень первая прибежала. Локны медодззаэс коласын дӧнзис шуд не быдӧнныслӧ, но соревнованнёись участниккесӧ эта немымда эз гажтӧмт. Я сегодня пробежала 1 километр. Хоть я прибежала и не первой, я не расстраиваюсь. Главное не победа, а участие. Кытчӧдз ӧтіккезлісь гижисӧ результат, мӧдіккез вились лӧсьӧтчисӧ старт кежӧ. Я спортом занимаюсь с 6 лет. Меня мама постоянно возила на соревнования. Нравится бегать? Да. Девочки бегут 1000. 2003, 2004, вторая подгруппа, третий старт у нас. Ну, готовились к сегодняшнему кроссу нации? Да, с дочерью мы готовились, она уже в районе выигрывала. Тавося «Кросс наций» ӧктіс 300 гӧгӧр спортсменӧс. Ны коласын вӧлісӧ учӧт и ыджыт челядь, спортлӧн ветераннэз, велӧтіссез и эшӧ уна мӧдік желающӧйез. Сегодня бежит вся Россия, и в том числе наш маленький Кудымкарский район. Учӧт дистанция, 1 километр, челядь котӧртісӧ, и чожа мыйись быдӧнныс понда вӧлі сетӧм старт 3 километр вылӧ. Котӧртісӧ Карбассянь Белоевоӧдз. Евгений Конин зонкаэс коласын лоис медбур котрасисьӧн. Бежалось хорошо, но трасса своеобразная, подъемы, спуски. В общем, хорошо. А самое большее вы сколько бегаете? Километраж? Километров 20-30. А медчож нывка-котрасисьӧн лоис Гуринскӧй школаись велӧтчись. Но ми сперва нывкаэс коласын нин шуим, но ӧддьӧн чинёдйӧн бура. Сэсся вот жагӧника понді вӧтны. Но котӧртны, ме первый раз котӧрті, и бур котӧртны, но. Сэтшӧм, но ощущение вообще бур, котӧртны вӧлі. Вермисӧ мыччавны вын и ыджытжык поколеннё. Полваись инькаэзӧс ыджыт дистанция эз повзьӧт. Мы уже в возрасте, но мы добежали. Даже очень постарались. Да. Не. Даже не останавливались, всё легким бегом бежали и не останавливались, и добежали. «Кросс наций» Кудымкарскӧй район пондіс чулӧтны 99-ӧт годсянь. Котрасиссес татӧн ӧксьӧны не победа понда, а здоровье понда. Сійӧн и котӧртӧ быд желающӧй. Кросслӧн торжественнӧй тор — награждение — чулаліс Белоевскӧй культура керкуын. Наградитісӧ кыдз велӧтчиссезӧс, сідз и быдкодь структураэзісь уджаліссезӧс. Медбурреслӧ козьналісӧ кубоккез, медаллез, дипломмез и нельки денежнӧй премияэз. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести. Кудымкар».